Hnazô a tyh heih nawpa daihti ei ngiatiah lei bawh chala. A rotuhpa Mara Sikusa Khithie. Nôla daihti liata khih sâkha y ta, cha khih liata nôhmeipa sawchanô laihsa Ngiangia ama tahpa he a y. He laihsa Ngiangia he, laihsa hmipha kawpa nata, veisei kawpa, a nô ta a mo thai kawpa a châ. Laihsa Ngiangia he, a chyhta tawhta chanô siapa nata, khâ a pôh kawpa a châ vâta, chysa hluhpi ta viasa châ ta zy, lapinô châ ta zy, ama kai chai kaw sai. Ngiangia he, viasa hluhpi a hnei tarawpa ta, ama khih satlia pakha, Deilai nata, ama chyhta tawhta a paky via tyh ei ta, ama palôh chhao ama hmô thai kaw hra. Daihti zy vaw sie via lai ta, satlia Lailai nata, laihsa Ngiangia he, lôh miakha phaoh khao pata, ama pi tlao na tai ta, ama kaw la khao leimâ tyh. Daihti nata noh zy vaw sie via lai leimâ ta, ama likah liata kyhpachâna ba liata a chahryh pabôh ha ei ta. Satlia Lailai nata, laihsa Ngiangia he, khihsa riethei pasaw hmahta châ hra ei sala, chysa a lei thei kawpa nata, ama tao vaw liata lôh khâ a pôh thai kawpa ama châ. Kyhpachâna nata ngâchhihna kyh liata chhao, Lailai nata Ngiangia hawhta kyh a pachâpa nata, ngâchhihpa he ama y nata pangiasa a chhih vei. Cha hawhta ama châ vâta, ama likah kyhpachâna he, chysa pakah zao thai nata pachhai thei rimâ awpa chi châ vei. Ni bawpa a chhai khih leipa he, amo o châ awpa hla ta sai ama hei rairi via tyh. Pôh na naopa hmahta châ hra ei sala, ama kyhpachâna ba lia ri cha, thina dei leipa ta cha, ahy ly bie thaipa ta hmahta, su thei rimâ awpa châ vei. Satlia Deilai nata, laihsa Ngiangia he, riethei pasaw hmahta châ hra ei sala, chysa chhi thai kawpa nata, veisei kawpa ama châ vâta, satlia nata laihsa hluhpi ta ama kai chai kaw sai. Laihsa Ngiangia chhao chi cha, satlia hluhpi ta ama ao chi leipa ta kiah tyh ei ta, a zao la tai ta ama ri pa tyh. Châhrasala Ngiangia chhao sa lia, Lailai dei leipa ta cha ahy ly bie thaipa hmahta, to bôh thei vei. Lailai chhao Ngiangia dei leipa ta, ahy laihsa chhi thaipa ta hmahta, a chhao sa lia ri thei hra vei. Daihti zy vaw sie via lai ta, Lailai cha a palôh liata he hawhta pachâna a hnei haw. Dei chipa châ nata, ei kyhpachâpa Ngiangia he, hnei mawh sala khihsana kyh liata eima rairu pakhei aw. Chavâta pheisaih châ awpa ta, Ngiangia hnohta ei chho tua aw, tahpa ta ryraona a tao. Zâ kha cha a kyhpachâpa Ngiangia hnohta, Ngiangia y, kyh châ pachâ tlôh na ta, keima hra riethei pasaw châ ha tlôh na. Eima hnei tita rietheina tua awpa zy, eima sawnaw zy hei mao mao pa ta ama y awpa a pha tah va na. Chavâta pheisaih châ awpa ta ei sie chy aw, a ry na tah ma, tahpa ta a châ. Ngiangia cha a kyhpachâpa Lailai ta a châ pa cha, a palôh ru riethei ngaita kaw ta, pachâ ta a kaw la haipa Lailai ta a sie sai awpa pasai tlôh va. A bie dei thei awpa hra ngâh tlôh va, kô kha lâta ama pha nawpa châ ha tlôh. A palôh he a zao ta zao thlâh ha ta, vâropi pachâ ta ama tuasu kô pha nawpa a châ vâta, Lailai cha a pasai leina chôta pheisaih a châ awpa ta a paryhsa haw. Cha zâ cha raithli palâna chôta ngâchhihna lô bie zy a hlâ chi nei heih ei ta, khih ama padei pachô a thei hmâ khao va ei. Mynoh vaw chhi ta, Lailai cha phei lâ chakâ thei leina chôta, a kyhpachâpa Ngiangia nata ama chhai chy haw. Ngiangia cha a kyhpachâpa Lailai a sie tawhta, kali ei ru pa hawhta ano deita ta a y ha ba. Ngiangia cha a kyhpachâ chaipa Lailai a sie noh tawhta, pachârôhna nata nôpona ta a palôh bie ta, alyna noh rairai ta hnei thei khao vei. A palôh chô chaipa lia cha, Lailai he kaw kua thlâh ha mawh sala, khatlu ta ma ei ly aw vâ, tahpa ta a saduthlie tyh. Châhrasala Ngiangia saduthliena cha, rama haw deita ta a châ haw. Cha hawhna chata Ngiangia cha daihti nata noh cha riethei kawpa ta hmâh hnolâ ta, a hmâh hai no ta a nô hra chi leina lâ pangai palôh ta, ti chhao bei chhao chhô tao thei khao leipa ta, a saw Ngiangia ku liata hmôtao tika a pahnieh ha ba. Ngiangia cha laihsa thao daopa hmâhta châ hra sala, nôhmeipa duasu liata a duah ha ba ta, dao sa a tlai leina chôta chapaw hria pachi taihta a hria hnolâ lymâ tyh. Ngiangia cha a kyhpachâpa Lailai ta, lô ki leipa ta saw ta, riethei tao ti a patosa no ta, a nô ta a baichhi palôh. Ngiangia chata la, khizaw he a raithli palao nawpa su dei tata, na tla a châ ba. Alyna noh rairai ta hnei khao vei. Noh chhô lâta ku tha ba tha tlana chôta raihria hnolâ tyh ta, a zoh lâta raithli palaona chôta a nô a mohôh tyh. Zâ kha cha a nô a mô chhôh ta, poh hluh a khu ta, khazia rimâ ma he tlu ta ei vâduah kei ei. Chô Khazoh khoh leipa hmô ma ei parao kha maw ha kei ei, tahpa ta, a hmô a pamai ta thata a chah. Cha a chah ngâpa awpa chata a nô a mô thlâh ha pachâ pahra ta, a nô ta, Ei nu, a chah ngâpa dia na lei, khazia na chah, na tlâh vei ma, pasana ma na hnei, tah ta, Ngiangia ta, Ei nâ, chah va na, khâ hmâhta pasa hra vei. Ei zia pasi ha hnai ta, ei mâ lâta ei chah kha maw, tahpa ta a dôvei. Zâ kha cha a nô tlâh leipa cha vaw paru via ha ta, khih a dei thei nata pangiasa khao leipa ta, a nô pahno leipa ta a ru lâta thata a chahkhei heih. Cha zâ cha a nô palôh liata, ta zâ la khihdei thei khao aw va na, ei thi cheingei aw, tahpa ta a pahno hapa vâta, a saw Ngiangia aw ta, Ei nu y, ei luh chô liata buakha na vaw tyupâ tua, tah ta, Ngiangia cha a nô cha chalao ta a py ta, a pahno ta, Ei nâ, nie khohpa na hnei ma, tah ta, a nô ta, Ei saw y, khâ hmâhta nie khoh va na, ei nu y, ei vaw thi hapa chhao ta na palôh vaw pasa leipa la, na palôh a vaw pali rairai kha y, vaw tao thai kaw ma y. Abeipa ta cha ypâ aw ta, kyhpachâtuh phapa vahpa a cha pie aw. Ei saw y, hara sie pasapa ta y bei aw va chi, na vahpa vaw palôh pili la, a bie vaw zyh la, aly kawpa ta vaw y ma y. Noh hro eima hmô heih pyly aw, tahpa ta mothlih pathlana chôta, a saw Ngiangia ku patuna chôta chho ta, a chho khai nata a ku pathlie ta, a saw Ngiangia cha pasaih leina chôta he lei paw khihsai ta, chô lei awpi a pari sai haw. Ngiangia cha a nô a chhaihpa cha pasaih tiara leipa ta, Ei nâ, cha pasaih tiara va na, keima dei tata ma, ahy hawhta ei via vi lai aw? Nâma na y leipa ta kheihta e khih ei sa thei khao aw? Keima nô, nâma ta na siesai palôh ha la, kheihta ma ei vaw y thei aw? Chyhsa hmia chhao rai kha thei aw va na, keima nô y, cha pasaih tiara va na, tahpa ta a nô cha thata a chahkhei. Ngiangia cha a nô khoh chaipa a chhaih tawhta, ano dei tata, a hrupa hawhta, ei zia noh pada chhao a pahno thai khao leipa ta khih a sa ha ba. Ngiangia cha a nô a y khao lei noh tawhta, noh chareih ta a nô nata Lailai vâpa ta, a raithli a palao tyh. Ngiangia cha a nô a chhaih tawhta cha, pati pahâ kawpa chhao a aw ta kai chhai thei khao vei. Lo a bao nô pata, a hnei chhôhpa, a kyhpachâpa Lailai hra a thâtih pahno thei khao va. A kaw chho ti noh pahno hra khao ha khao. Ei na thisai ha hra khiah ma, tahta a palôh pasana thata a baichhi lo. Ngiangia cha ahy hmâhta lôh pangâtuhpa hnei khao leipa ta, ano dei tata si khoria chhao chi thei khao leipa ta, mothlih a sa tyh. Noh chhô lâta lyu lâ sie tyh ta, rai chhao hria thei khao leipa ta, chapu liata my tawhta zâlâ taihta a chah tyh. Daihti nata noh cha vaw sie via lai ta, Ngiangia cha a nô nata dao lai vâ pasa via lymâ ha ta, a sapa taihta rô kei ta, chi leina lâ a pangai lymâ haw. Ngiangia cha pati nie khao leipa ta, a chhô zâ ta mothlih a sa tyh. Ngiangia ta a khoh chaipa cha, eima lyna noh zy, sie hnôh vaw kua thai mawh sala, khatlu ei ly aw vâ, tahpa ta a vâsâ bie dei a reih tyh. Ngiangia châta la, a lyna noh zy, lôkipa ta ama kaw lâna daihti zy kha, ramâ hawh deita na ka a châ haba. Vâduapa Ngiangia cha a dua su vâta, a meikia zy vaw lao laih lâma ha ta, aina hmi rairai ta a phao leipa kha, machâ chhiepa hawhta châ haba ta, a thi noh pahno cha ngiatiah lei kawpa ta ka a hâ ba. Zâ kha cha a nô nata a paw, a kyhpachâpa Daolai aw ta, eina, eipa, Lailai, na vaw dei ba tu, keima deita ta ei khao khao va na, nâmo hnohta ei khao ba, ei riethei tu haw, na vaw dei ba tu, ei cha hâ thlâh ha ei hi, tahpa ta kaw reih ta, a reih khai nata lôki leina khizaw cha ngiatiah lei kawpa ta hnôh a chhysai ha hra. Daolai cha a kyhpachâpa noh ngia vâ pasa via lâma ta, a hmia hmô ta a kiapâh liata y nawpa rairai ta a ngiatiah khao vei. Zâ kha cha pachâ ta, mylâ lâ chhuti chi awpa ta hia sala ei sie aw. Khih ei kua tawhta ei kyhpachâpa Ngiangia ei hnei aw, tahpa ta ryraona a tao haw. Lailai cha a mylâpa ta chhuti hia ta, kaw sie awpa ta a patoh patia haw. A kaw sie chy ta, Ngiangia nata a nô châta pachi zy, kusadi zy, sâ chahryna zy nata chysia zy cha, Ngiangia nata a nô châta chalei ta a kaw phao pâ ei. Lailai cha khih a kaw tlô nawpa a ngiatiah leipa ta, a zâ a vâ ta kaw sie lâma ta, a ly kawpa ta my do na pa ta ama opi cha a kaw ngia haw. Lailai cha o chhôh a ngiapa tawh nata a reih tua chaipa cha, eina, Ngiangia nata a nô ama tlâh ma, ama hmia hmô nawpa a ngiatiah khao va na, tahmâ hlâ la eima rairai ta a su vei, tahpa ta a nô hiahri ta, a nô cha a ru lâta a mothlih thata a pathla. Buakha y tawhta, Daolai nô cha a mothlih chôta, Ngiangia nata a nô vâduana thâti cha, reih ngiaroh kaw na chôta a chho haw. Lailai cha a nô ta a chhopa cha, do vei na hawhta pachâ ta, zo leipa ta, hiehâna chôta, thlai thyu ta, tlôhmâ a kaw phaopa zy cha la ta, ama o lâ vaw ta, ama o hra cha vaw phie khai haw ei ta, thlâsu lâ pasia hei awpa ta a pangai hei. Lailai cha thlâsu a tlô tawhta, a nô ta a chhopa cha a do zie a vaw pahno ta, y zie nawpa dâh chhao a pahno thai khao leipa ta, thata a chakhei. He noh ta Daolai vâsâ taona aw ta, a kiapâh liata o ngiapa, a sa nga pazy taihta, Lailai tao khei awpa ta cha ama zie zie ama vaw râ khai haw. Lailai cha vâsâ tu ha ta, Ngiangia, he hawhta nama vaw châ awpa rairai ta pangiasa va hla na maw. Na hnazô hmô nawpa ei ngiatiah lei kha na ta, khazia ei na siesai thlâh ha chi? Lôdu, khazia sie thlâh la na tah leipa chi ta, ei na pasiesa chi. Ngiangia y, kaw thyu tua. Lôhia bie cha a hla tua si. Hmo ei cha kaw phaopa zy cha he kaw moh la, a kaw la teh, kaw thyu ba teh, ei cha hâ thlâh hi, tahpa ta a ao pâ na taihta a chakhei. Buakhapi y tawhta tlôhmâ a phaopa zy cha, Ngiangia nata a nô thlâ liata a pabu haw. Lailai cha he noh tawhta a palô via vi ha ta, lôsa lôvâ rairai ta phao khao vei. Pati niena châh zie chhao pahno khao leipa ta, bie chhao reih thei khao hra vei. He noh ta a bie reih chaipa cha, a kyhpachâpa Ngiangia mâ na ta, a thlâ liata a zia awpa ta, a khoh zie sai kha a reih tyh. Lailai cha machhiesapa ta, daihti vâro pi a hmâ tawhta, kyhpachâpa Ngiangia hnohta chhôlei opi a pary hrawpa ta, ngiatiah lei kawpa ta, hei lei paw cha a khli ha hra.